Сгәаанагарақәа шәасҳәарц сҭахуп абри, нас урыс бызшәалагь ԥыҭк налас. Азҵаарақәа ишьҭаҳхуа иахьа ҳаилацәажәараҿы, даараӡа ҳазҵазкуа аԥсуа милаҭ рзыҳәан иҟоуп апартаменти, апартотель, ари аиқәшаҳаҭра аусбарҭақәа ирыдыркыло, егьи зегьы-зегьы иаақәшәо, иқәгылаз, ар иқәҳаргылақәо зегьы-зегьы ҳара ҳаԥсуа ҳәынҭқари ҳаԥсуа милаҭ иԥырхагоуп ҳәа агәаанагара сымоуп. Избан? Аԥсуаа ирымоуп убри ажәаԥҟа, азҩа ззаз иан дагеит. Иҟоуп ажәақәа хҭа. Абри ажәлар ираҳарц сҭахуп, сыԥсуа жәлар, ҳаԥсуа жәлар. Аиҵбы, аиҳабы, абырг. Аиҵбы еиҵаны избахьоу, аиҳабы еиҳаны избаз, абырг аԥсҭазаара дуӡӡа дымҩасны аҵабырг ибеит, абарҭ ауаа абыргцәа, аиаша аҵабырг рҳәароуп, ҳауаажәлар ахь рҿы рханы. Аԥсуа изҵаара ӡбаӡам. Аԥхьатәи абри ԥыхьагьы Очамчыра санцәажәоз исҳәеит, Владислав иуаажәлар аԥсуа жәлар иман хҩызқь рхақәҵаны, ақырҭуа иҟырҟы ҳҭыган абас шәықәӷьаца ҳәа амҩа ҳақәиҵан, имҩа ҳаныҵын, аҽа мҩак ахь ҳцон. Я юрист по образованию. Я изучал понятие инвестор, синоним этого слова. На втором месте стоит слово спекулянт. Мы эти земли рекреационные кому должны продавать и доверить? От спекулянта? 4 года проработал в качестве юриста Пенсионного фонда Российской Федерации по Республике Адыгея в конце 90-х и начало 2000-х годов. Представляя интересы Пенсионного фонда, там такие жесткие позиции законные, людей выгоняли с родовых домов, процедура банкротства за то, что не уплатили своевременно налоги, страховые взносы в Пенсионный фонд. Такие законы в Республике Абхазия неприемлемы. Есть красная линия, есть красная полоса. Леонид Михайлович, са зны-зынла сеиланагоит, амца асоура сҭанаршәуеит, снаҟәара-ҟәараҳәа сеиҵасуеит. Уара, ҳадгьыл ԥшьақәа, ҳныхақәа, легенда наша, мы же строим наше государство, государственность по легенде, что это Богом отданная земля. Она должна быть, проходить по красной линии. Духовные наши позиции мы должны приостанавливать. Ҳашьҭахь иааиуеит ҳарԥаҵоҩра. Ус ҳгәы иаанагоит ҳара ҳажәлар, уара ақыҭаҿы инхо ауаа, ҳаԥсуа жәлар, зџьынџьқәа змыжьыз, знышәынҭрақәа змыжьыз. Иахьагьы ауаз абжьы гоит уара уанхәа ҳқыҭақәа рҿы, Аԥсны зхақәызҵаз, абарҭ уара кажьны, уара инвесторцәа ҳрышьҭоуп, ҳара краҳҿарҵоит, мап, ус иҟамзароуп азҵаара, аԥсуа иара, ажәлар рхәы ажәлар, аԥсуа жәлар ируроуп ҳәа абас азҵаарақәа ықәгылоуп. Уи ашьҭан есынгьы исҳәарц исҭаху аҽакы. Имҩаԥысуа ахҭысқәа жәбоит уажә ааигәа ара иҟалаз. Абра Адгәыр Амиран-иԥа даараӡа ибзианы иаҳгәалауршәоит. Иҟалаз Панов итәы аус, ҳҩызцәа, Аԥсны афырхаҵа, егьырҭ. Уара, ҳара инвестор иаауа дызусҭоу ҳдыруама? Урыстәыла дуӡӡа, адунеи зегьы еимҽхакны абыржәы иаҿагылан аибашьра иаҿуп. Аус дуӡӡақәа ззуз, амиллиард дуӡӡақәа зырҳаз Урыстәыла Путин иҿагылан, Урыстәыла иалҵ ицеит, абарҭ ауаа абра ишьҭаауа агәра ганы сыҟоуп сара. 50 нызқь ыҟаӡам ақырҭқәа Урыстәыла. Акырӡа еиҳауп. Акырӡа еиҳауп. Рмилаҭ шәҟәаҿы амилаҭ анӡам, аурыс милаҭ ҳәа аноуп, ишану иаанаго убриоуп. Гражданин России. 30 шықәса ҵуеит, ажәытәнатә аахыс хәыҷы саагылоижьҭеи исаҳауа, Аԥсны изыхьчоз Аԥсны, агәҭа ҩ-раионк ракәын иҟаз, Гәдоуҭа араион, Абжьыуаа араион. Ҩ-раионк рыда иахьагьы ҳамаӡамкәа иҳауп. Сара саҭамыз, идуӡӡан абри аемоциа аҵаҵан сцәажәоит. Избанзар, сара избоит, сахьынӡааихьоу избоит, сыуаҩыбжара сҭысит, ас иҟазҵо аҳәынҭқарра ахада имҩа ҽеиӡамкәан агәаанагара соуп аԥсуа жәлар рзыҳәан. Афактқәа рыла уцәажәала ҳәа сеиҳәоз зны-зынлагьы. Сара иасҳәоит еиԥш афактқәа уа еиҵазҳәаз уахәаԥш, сгәаанагара суаажәлар изҳәо. Иҟалаӡом ус ахымҩаԥгара. Аԥсуа хаҵа итәы иаанаго убриоуп, дахарҵеит аԥсҭазаараҿы, дазхаҵоуп иара. Анцәа иҟынтә иаауеит ари ажәа. Адоуҳа ҳамызҭгьы уара, абџьарқәа, аҟамақәа, аҳәақәа ҭҳәаны, ақырҭуа 300 цыра абронетехника анҭалоз сылақәа рыла избон, аԥсуаа рҽаҿажьны, рҽаҿагыланы ҳаҷкәынцәа рхақәҵаны иҟарҵеит, Кавказ ҵысит уара, День добровольца, 15 рзыҳәан, август азыҳәан иԥхьаӡо, ҳашьцәа гәакьацәа ахьынхо, нхыҵ инхо, абарҭ зегьы-зегь амч еилаҵаны, ҳара ҳадгьыл гәарҭа апартаментқәа раҳҭароуп ҳәа, абри амҩа ахырхарҭа аҳҭеит. Мап! Сыбжьы заҳауа ажәлар мыцәароуп, ажәлар ҿыхароуп, ақыҭаҿы инхо иҟәыӷара есымшагьы иҳаракын, маҷӡак дахәаԥшны аԥсҭазаара ҳмеицәажәар акәын, аԥсыхәа амаӡамкәан иҟоуп ҳәа агәаанагара сымоуп. Сара сшыхәыҷыз абра слан шәара зегьы-зегьы аԥсрагьы сақәшәахьеит, иагьызбахьеит, са сацәшәаӡом аԥсра. Ауаҩы ишәу Ӡаӡ Дарсалиа дуӡӡа убыс иҳәеит, алитература дуӡӡа аԥхьара иаҟәыҵыз ҳмилаҭ. Ԥсуа бызшәа кәаҳаӡом, убригьы аинвестор даҭахума? Убригьы дааҳгома ҽаӡәы? Ауаҩы ишәу, имаҭәа ҟьашьыргьы аӡы